हे फुलगेना, कहाँ हमरे लोग का बलाइ के लइके चलत बाटिउ हो? बताइउ ना, इतना टाइम से लइके जात बाटिउ। अरे चलो चलो, अब बताइत बाटे, काहे परेशान हो? ए फुलगेना जिज्जी, हम पहिले बताइ दो ना, तो हमें डर लागल बाटे, हम छोट बाटे ना, तोरे सब बड़ी बड़ी बाटिउ। काहे डरात ही झिनकी तै इतना? चल, अब्बे का नाव है, नदिया तो यहूँ बाटे, लेकिन सोचित बाटे कि कहूँ आड़े जहाँ केहू आवत जात ना हुए, तहाँ चल के आज नहावा जाई। गर्मी बहुत बा, एकदम मजा आइ जाई, मजा। अहे फुलगेना जिज्जी, कहूँ का नाव है ऊ कलुआ तो ना जान जाए, नाई तो आज पहुँची यहूँ तोहरे पिछवा पिछवा। अहे चिंकी, तू एकदम से कलुआ के नाव हमरे साथे जोड़े ना रहा करो, जाने रहा, हमार बहुत बेइज्जती होत बा। यही मारा हम पढ़ाई लिखाई सब छोड़ दिहन बाटे, घर ही रहित है। और तबो सब जनी कलुआ के साथे हम्मे जोड़े रहत हु, हाँ? जब जानत हो ओकर करेठवा कहियन हम नाई प्यार करित बाटे, तो का करे हमार नाव ओकरे साथे लियत बाटू? तू प्यार करो चाहे न करो, जानी फुलगेना दीदी, लेकिन तो कलुआ तो तोहरे ऊपर दीवाना बाटे, जैसे हम काना झिनकुआ के ऊपर दीवाना बाटी, लेकिन झिनकुआ हमें तनिको भर भाव नहीं दिया है, वैसे तू काना है, तोहरे पीछे एकदम उ दीवाना बाटे कलुआ। तुमसे ना फुलगेना दीदी, एकदम से कलुआ सच्चा प्यार करत है, सच्चा। का जान ले, जैसे हम झिनकुआ से करी थे। हमरे झिनकुआ अगर हमसे करे लागत ना, तो हम चली जाइत कहूँ, ई पाँच ठो समय माई थाने फेरी कराई दे। अच्छा देखो, तोहरे सब कल्लाई तो चलित बाटे हम नहुआवे, लेकिन तो वह जाए के कलुआ के नाव न लिहो। कलुआ के नाव जहाँ ले उठा था ना, वह हमरे एकदम जान लियो पनौती लागे था, पनौती। वो करेठवा के नाव जहाँ ले उठा था, पता नहीं कहिया हमार बियाह गौन हुई और ओकर करेठवा के मुँह देखे से हमें छुट्टी मिली। जाओ, जाओ फुलगेना रानी, तहार कुल बात हम सुन लिहन, जितना जितना तू अपने सखी लोग से बतवानी है ना। और कपड़वा तो तहार पिछवे छूट गवा बाटे, यही बैगवे महियन, वका तो हम लिहा हई, और यही स्कूटर से जाई थे, तोहरे पिछवे हम ही आए के पहुंची थे। अब रुको। इनके पीछे हम बचपन से फिदा है, इन्हें खातिर काव नाई की है, काव नाई इन्हें खातिर हम कइ डारन। जितना हमरे देहई में चाव सीधा रहा, कुल हम बेच बेच इन्हें ये कुल चीज खवाए डारन है। और आज तक जितना इनके रिचार्ज हुआ है, सारा रिचार्ज हम कराए हैं, मोबाइल हम दिहन है। और ये हमसे ये हरदम झूठ बोली है कि तुमसे प्यार करी थे, प्यार करी थे, आड़े कही है कि तुमसे हम प्यार नहीं करी थे, कलुटऊ हुआ। रुको, आज जो हम तुमसे कबुलवाई ना लिहन ना कि तू हमसे प्यार करत हो, तो हमरो नाव कल्लू करियाठा नाही। चलो, तू कपड़ा अपना ताव नाव है निकाल के, अब हलो नदी में, तब वही लागे हम बैगवा लइके तोहार आई, तब बताई भी लाई, देखी तो कैसे तू आज नदी में से निकलत हो। अहे फुलगेना बाऊ, हमें तो डर लागत है। पहले तू ही हलबो नदी में, तब हम पीछे हलबे, का जाने रहू। हमें तो तनिको फट डर नहीं लागत। हम तो अपने अम्मा की आई जान ली कि हम भैंस चरावे जाते हैं, रोज डेली नदी में हल हल के नहात रहे, अपने भैंसिन का रगड़ रगड़ के नहवावत रहे, और फिर नदी में से सीपी निकाल के लावत रहन, और मछली मार के लावत रहन, बेर्रा निकाल के लावत रहन। तो एक काम करना था झिनकी कि सबसे पहिले ही तहीं हल नदिया में, अब तब मजा आई वही लागे नहाए महियन। ये वहाँ कौन बड़ी बात है फुलगेना दीदी? लाओ, पहले हम ही कूद पड़ी थे। अब देखो, लियो कूद गए झम। अरे बड़ा मजा आइगे, बड़ा गर्मी रहा, नदिया मा कूद के एकदम से नी जान लियो कि जू हमार तो हरियर होइगा। अरे हो लियो फुलगेना दीदी, कपड़वा के जौन बैगवा महन हमरे सब धरे रहे, उ तो घर ही छूटि गए। अरे मोरी मइया, अब कैसे घरा का चला जाई? ऐसे निकर निकर भीजे भीज चला जाई हमें सब सड़किया पर की। हमें तो बहुत मजा आई गए, हमें तो बहुत मजा आई गए। हम तो ऐसे चली चल में छोट के हैं। तू चिंता न कर हमार फुलगेना, चिंता न कर, हम आए गए हैं तहार कपड़ा उपड़ा लइके, बढ़िया स्कूटर से आए ना, तोहे पिछवे आए के पहुंचन है। तू हैजा कटऊ, मरकटऊ, यहाँ का करे चला आयो बाटा? तू हम भवानी माई, हैजा माई हेंगाई के लइके चली जाए, हाँ? कलुटऊ, तू का करे चला आयो बाटा? भुई से भीजे तोहे समनवा कैसे निकरब? अरे वो दू जनी ना निकले फुलगेना, लेकिन तू तो निकल ही भरे बाटू है। तहार हमार काना है, शादी तय भय बाटे, तो तू है हमसे कौन शर्म? आखिर कपड़ा पहने बाटू, निकल के आओ, हे लो, अपन बैग लियो, और ओकरे बाद वहियन हम चलता बनी अपन स्कूटर से। अरे हम तो ऐसे चला आएं तोहरे पिछवा कि कौनो गुंडा उंडा तोहरे पिछवा ना लाग जाए, इतना सुंदर लागत रहियो। हाँ दहिजर पुतऊ कलुटऊ, हाँ तू यही मारा चला अइबे किहो है कि चली रखाई बन है? देखो फुलगेना, हम स्कूटर रोक दिया है। अगर तुम्हें कपड़ा का काम हो तो आओ ले जाओ, और नाई तो अब हम ही कपड़ा उपड़ा लेके घरे चला जाओ। ए फुलगेना दीदी, अगर कपड़ा के काम हुए ना तो जाए के कल्लू भैया से ले आओ, नाई तो अब कल्लू भैया चला जाइए, तब वही लागे मजा आई। हे कलुआ हे, तो एक काम कर, कपड़वा के बैगवा ही रखते जा। या से तो ना जा हम चिंकी, इतना मेहनत से पेट्रोल फूंक के आन है। पहले अपने जौन बड़की दीदी है फुलगेना, उनसे हामी भराओ कि वह हमसे बियाह करी है, तब वही लागे आज हम यहाँ से जाब, नहीं तो आज तोहरे सब यही पानी में रहबो। अब मजा आए, अब मजा आए, अब देखी तो फुलगेना दीदी का कहते ही। हमारे कल्लू भैया बड़ा नीक लागत है, काम नाई। आ जाओ दहिजर पूत करेठऊ, नाहीं तो अगर निकरि के आन ना तो तुहैं आ तोहार मुड़ा उड़ा हम फुअर के छोड़बे, का जाने रहो। हाँ, निकरि आओ, निकरि आओ। अगर तोहरे हिम्मत हो तो निकरि के देखो। अब काउ बताई भइया बाबू लोग, हम तो बड़ी परेसानी मा परि गएन। ई दहिजरा पूत करेठवा का नाव है, अगर हाँ हाँ ना भरेन तो ई हमें दइ के जाई ना आज कपड़ा, आज तो हमारी यहीं बेइज्जती होइ जाई। अच्छा हे कलुआ हे, त एक ठो का नाव है, जब हमें सब नहाइत है ना, त यहीं बैठ के बैगो रखा और एक ठो गाना सुनाओ। ठीक है चिंकी, अगर कहि दिहू है तो हम अपने फुलगेना खातिर एक ठो गाना जरूर गाई। ला ला हे हे, ला ला हे हे, आपका ना दिल धड़काना, मेहंदी लगा के यूं शर्माना, प्यार आ गया रे, प्यार आ गया। रुका रहा, आज तोहार जितना गाना वाना है ना, अब्बे निकरि के तोहरे गाड़ी खोज देब कुल। अब निकलो फुलगेना, निकलो। हलो अपन कपड़ा वाला बैगवा। उतरो मोटरसाइकिल पर से कल्लू, तब वही लागे ले आई बैगवा। लियो, तोहार बैगवा ही हुआ फुलगेना, फेंक दिया है। अब हमसे कहो कि I love you। लियो दहिजर पुतौ, लियो, I love you, लियो। ढिशुम, ढिशुम, ढिशुम। ए फुलगेना, छोड़ दियो, हम चला जाब, चला जाब यहाँ से। काय दहिजर पूत, और ले लियो, ढिशुम, ढिशुम, ढिशुम। और गइबे, और गइबे कलूटा, हमें देख के कहियो? बताओ, अब करबे हमार पीछा कि नाहीं करबे? आज यही लागे त हाँ हाँ भर दे। नाहीं गाइब, नाहीं गाइब, फुलगेना, तुम्हें देख के कुछ नाहीं गाइब। आज छोड़ दियो हमें फुलगेना, हाथ जोड़ी कर दे, आज हमें छोड़ दियो, नाहीं तो मार डरबो आज हमें। ठीक है, छोड़ दी थे, लेकिन यही लागे पैदल, स्कूटर यहीं छोड़ के, हमरे सब आज स्कूटर पर बैठ के आइब, और तू चला जाओ भाग के अपने घरे, अपने माई के लगे। अब भइया बाबू लोग, अगर वीडियो पसंद आए हुए ना, वीडियो का अगला पार्ट देखे का हुए तो वीडियो का लाइक जरूर कर दिहो, एक ठो कमेंट कर दिहो, और अगर चैनल का सब्सक्राइब ना किए हो तो चैनल का तुरंत सब्सक्राइब कर दिहो, कल्लू के बात मानो तो।